Mole atu. Magaaho nei, kua manako falu a lautolu ke fakafua, ke moua mai ai e tau monuina ia, kua fiha e tau miliona ha lautolu ka moua mai ai. Ko e taha puhala investment a ia, ti nākai kelea. Aki mai he trust fund, ha kua hoko tuai e vala ia he trust fund ke motua, ke maeke a Niue ke fakaaoga taha vala tote. Ta mai a magaaho nei, fakatau taha fale ki Wellington, ke nofo ai ha tautolu a hukui. Ko e lilifu he kautū ha tautolu, ka ta hifo, ke nofo he motu ia ko Niu Silani, maaga ko Wellington, ke puhala mai ai foki, loga mo loga e tau lagomatai mai he tau atu motu i fafo. Mailoga lahi e tautolu he Fono Ekepule nei, ko e taha a gahua mahuiga lahi a ia he Komisina ha Niue ne nofo ki Wellington. Ke fina atu mo e fāfā atu e tau manako ha tautolu ke he tau motu kehe, ne kua ha ha i ai e tau hukui ne nonofo ai ki Wellington, tuga e tau motu ko Saina, motu ko Initia, tau matakau kau fakalataha he lalolagi. So ko e investment mitaki a nei. Ka maeke ke moua mai ai e tau monuina. Pihia, ti pihia foki ni ka moua, ka fua e tupe nei ke he investment in property. Manatu au pehē foki ma Fakatonu Fono. Mooli ko e tau lakaaga foou a nei kua hoko a tautolu ki ai. Ka e ha ha agaia foki ni e falu a tau manako he ha tautolu a tau tagata he motu kua lata foki ke fakaliu ke onoono atu foki ki ai. Mailoga lahi e manako he tau takitaki maaga. Ke lagomatai ke he ha lautolu a tau gahua. Ti manatu foki au liga nākai fakateliga tuli mai e Ikipule he Tupe hagaao ia ke he tau manako ia. Ka e amaamanaki ke fakahagahaga mitaki he magaaho nei e tau lakaaga nei kua hoko a tautolu ki ai. Mo e onoono atu fakamitaki ke he tau mahina i mua, po ke tau tau kūkū i mua. Ke moua mai ai falu a tau lagomatai ia ke lata ai mo e tau maaga. Ka e manatu au nākai tiaki he Fakatufono he aho e tau maaga. Ha ko e ha ha i ai foki e tau falu lagomatai ha tautolu ke he tau gahua he tau maaga takitaha. Ko e taha foki ni a lagomatai lahi foki, kua nākai fai tagata ke uta kehe a lautolu a tau gahua, ke he faahi gahua he Fakatufono. Taha puhala ia foki ke fai lagomatai mo e tumau e tau gahua he tau tagata, ke maeke ai ke lagomatai atu ke he tau gahua he tau maaga. Ka e pehē nā haaku ma Fakatonu Fono, tau manatu hagaao ia ke he mitaki po ke kelea he pepa he Matafakatufono Tupe lalafi ke lata mo e tau nei. This is all part and parcel of Niue's process of maturity and looking ahead, looking to the future in terms of our investment. And I think that the Premier and Cabinet have our best interests in heart when putting forth such a supplementary budget. And of course, as chairperson of the Public Expenditure Committee, Mr. Speaker, I look forward to the next undertaking of this committee, where we will review the budget, the government's expenditure budget to date. But at this juncture, Mr. Speaker, I would like to acknowledge the detailing of the special projects, itemizing the special projects allocation under NZAID into the recurrent budget for our understanding, because much of the time it was just a figure that was inserted into the budget and was not itemized as such, so that we could see where the support under NZAID special projects was directed to. So all in all, Mr. Speaker, I'm very happy with the supplementary budget and the explanation given this morning. Fakaaue ke he tau folafolaaga ia, talia mo e fiafia e pepa lafilafi tupe nei ke lata mo e 2010 ke 2011. Ha ko e tau mena ke fakamitaki aki ha tautolu a kautū mo e tau gahua ne kua amaamanaki ki ai. Fakaaue lahi. Ekepule mai ke Tavaki, fakaaue. Mo. Oue lahi ma Iki Fono, kua maeke ke tuku mai e magaaho nei, alofa lahi atu ki a koe. Pihia foki ke he lilifu e matua Palemia mo e haana tau Ikipule, alofa lahi mahaki atu he magaaho pogipogi nei, mo e tau lilifu oti ha ha i nei. Mua atu foki ke he tautolu a hukui foou ne nofo hake mai i tua ia tautolu, ko e Niu Silani, kua maeke ke feleveia mo tautolu he magaaho pogipogi nei. Fakaaue lahi ma Iki Fono, tuga ni a koe logona e he magaaho kua mole, mo e fanogonogo ai ke he tau manatu, kua kitia mai hagaao ke he kau foou nei kua tuku mai ki mua ia tautolu. Ai manatu ke loga haaku a tau manatu. Ha kua maama lahi tuai ke he tau leo mai he tau lilifu he magaaho kua mole, ke he loga he tau mena. Taha ka mena ma lilifu, matua Palemia. Ko e mahani tumau, ko e mahani ni au ke kaiole. Kaiole ni au he fakatufono ne mole, mahani ni au ke kaiole foki he fakatufono ē. Ke pehē au ko e tau nei. Ko e magaaho nei takitaki, magaaho taaragi ni. Fakamalolō ke kitekite e tau mena kua mitaki ke fakaholo ke he kautū. Ko e tupe ai he tau gahua kua tala a tautolu ki ai. Loga foki e tau mena ka ha ha manatu ki ai. Ole lalo atu na au ia koe ke fakamolemole. Lali la koe fakalahi ke fakafeleveia oti e tau mena oti ne fai tau mavehe mo koe, to hoko e magaaho ke vili a tautolu. Ha ko e tau mena oti ia ne tutala mo koe, tutala atu au ke Ti ko e tau mena oti ia ne ka liu mai he hala tua ke lauia a taua he tau magaaho ka hoko e tau vili. Kakano, ko e tau kua mole mano mena ia ni, tau mavehe mo e tau puleaga. Ke fai mena atu ke tutala age ki ai, pehē e taha mena ha tautolu, pehē e taha mena. Mena ki ai, ne mena tau ke ole lalo atu pihia ki a koe. Magaaho haau a nei, mitaki. Kumi fakalahi au ke he pepa foou nei. Mitaki e fekau. Au pehē atu ai ni ha ke tau i seke. Tau fekau pehē nei tali mai he taha magahala ke he taha magahala, ka e kona kai hagahaga mitaki. Ole lalo atu pihia, lali la ke fakatautonu. Ai oti ka ha ma Palemia ka e fai mena ka e fakatautonu. Ka hoko e magaaho ke vili a tautolu. Ka e tala ia. Ko e haaku a fakatalitali, e tala ke he tau tupe. Mua atu ke he tau gahua fakaekalesia ma tau lilifu. Kua iloa e mutolu ha. Ai fahia haaku a ekalesia tote ke taute e fekau tuga ne taute he maaga ko Mutalau he magaaho kua mole. Ha ko e lahi e maaga ko Mutalau, gahua hinei, gahua foki e tau tagata Mutalau ne nofo he motu kehe. Ai teitei. Ko e tatai ni hiku i Niue mo hiku he faahi lalo kō. Ai teitei ke taute e tau fekau pihia. Ka fakataitai ka ha ma lilifu nā ke o ke he pege. Ai fai tagata ke totogi foki e fekau ia ka o ke he pege. To teitei foki ke hoko e fekau ia ne taute he tau matua Mutalau he magaaho kua mole. Ha kua lahi e fekau ia. Ti manamanatu lahi au he haaku a maaga. Ko e a fē ke monuina pihia, ke taute e tau fekau pihia. Ka haaku a manatu ia, ai. Nei ne ole atu ki a koe. Kua kumi tama fakatalitali ka ha he pehē e magaaho kō, ke he tau mena ne malona he afā. Tuga ni kua kitia e tokologa ia mutolu ia, he haaku a fale akoako. Ko e fale tapu. Tuga ni e tau mena ne pisipisi he momoui he afā he magaaho ia. Ko e mogonei, ko e leo koa. He magaaho fē fakamooli to kaiole ia. Ti ko e mogonei kua kumikumi tama vala vali, ti o ke he tau matakainaga haaku ne nofo he motu ko Niu Silani. Ti kua hoko mai taha ko e tama vala vali. Ti manako ke o ke vali e fale tapu. Ko e vali noa ni, pete ni he popo. Mo e fakafoou e tau mena ne malona he afā, ko e vali ni pihia. Vali ke mena kitia he faahi pulotu. E, ko e vali fakafoou e fale tapu ha motu. Ka ai iloa he faahi, nākai fai mena ne fakafoou he oti e afā, ko e vali fakapisipisi ni pihia. E ne manatu ke taha a fekau lahi e ne fai tutala mo e fai fakataitai tupe ki ai, ai la fai mena fakamooli ti hoko mai he magaaho nei. E kamata mai ni he magaaho ia he fono ne mole. Ha ko e tau maveheaga ke moua taha faituga ia, ko e mena taha ni ka faituga ne malona he motu nei he magaaho ia he afā. To fakagahua foki e falu a fekau foki. Ko e tau manatu ia haaku a manatu ke ole atu pihia. Ka e tala ke he tau pisinisi. Mooli lahi e leo ia he magaaho kua mole. Mitaki mooli e pisinisi kitia au, ka ko e pisinisi ia he ne toka he taha ia ko e tau lau. Ai ti fakaaga higoa mo e pisinisi. Ke he ni, ai lahi e lagomatai. Ka e ka mooli ha e tala ia, a ko e lau ni pisinisi ia ne tuku e faligi to a tapu. Ti pehē atu au, ka 50 e talā ne hau he taha e mahina, ai, kua tomo e pisinisi. Ko e lagomatai tumau nei, ai ti ha ko e fekau ia. Tuga ka tala pisinisi ka ha tautolu. Ka o foki ke taute kai, ai au. Loga lei e tau fale kai Niue. Tuga hua ni ka ha e fekau ia, ko e lali, ko e taupulotu, ke lali tumau. Ko e ha ne mena ka moua. Ko e tia gane he painu ka ha mo e ka tege kofe mo fiafia e tau fuata. Ia ni e tutuaga ha tautolu tau fuata tuga e kitia. No age ni ka fiafia age fafa. Ka pehē ke tuga e tau mamatua, lo ka foia ka ha mo e tau fenoga mai. Ka fekau ni ka foia fenoga matai. Ti pehē loga e tau mena ke tutala ki ai ma Lilifu Palemia, fakamolemole. Fakaalofa lahi onoono ke he tau matua fifine gahua nei. Ko e tau matua fifine nei mogonei ne fua e tau gahua. Tuga na haaku. Ko e tokotolu na haaku matua fifine, mo e tokofā. Ko lautolu ia ne fua e tau gahua ki loto he Ekalesia. Ka e moua e tau mena lagomatai, ti pehē au. Lata e teau fā lima lima, ke uniuni hake hoko ke taki ua e teau, ke fakalokouka hake ki luga ke lata mo e tau fekau ia ne fua e tau matua fifine ha tautolu ke he magaaho nei. Taha mena ia ka ne tau leo atu ke kitekite lata mo e tau mena fakatautolu, mo lautolu ni ka ha ne fai gahua, tau matua fifine, mo e tau fā, mo e tau matua fifine. Ne moua ke he tau masini ia he magaaho nei, ke fakaaue lahi ke he tau lagomatai he fakatufono, ne tumau ke hoko he magaaho nei. Ka pihia haaku a manatu ke uniuni hake nā ka e foia ke nofo ki luga tuga ha lautolu. Ko e tala ia ke he fekau he tau Ekepule. Manatu agaia ne tala haau ma Lilifu Palemia na tala mai ka hake mautolu he fono he komiti. Taute gahua he komiti, ka e gahua haau ke kumi e tupe. Ko e tali agaia foki nā au ke he fekau ia. Tuga haau a talahau, ka ha ke magaaho fē ke monuina ai ke moua taha mena mo lagomatai aki e tau katofia ha tautolu, e tau tahi mitaki tau higoa. Mitaki ha ia e tau higoa. O ke he tau motu, ko e mitaki he higoa. Ekepule ka e fiha e tau, uafulu ma ga ti. Ka onoono ke he mena ne moua fiha e tupe, ara hu mali mena fiha e tau. Ai, ko e ha ia e, tuga nei he magaaho kua mole, ko e fiafia ha tautolu, na ma, ko e ni ka ha. E nofo ia he hukui. Na taha ni masiki. Ti masiki ni hola nofo mai tua. Ai ti mitaki e tau mena ka ha ne ai ti moua ha mena mo ko tautolu, ne tau fekau lahi pihia ma Lilifu. Ko e fale ne tutala a tautolu ki ai ka ha ki Wellington ke fakatau. Mitaki foki ni. Ka na mau ke na ka ha e toka. Ko e lau ko ni ha e ta mai ke he mena ne toka i fakamua ke tata ha tautolu tau Niue ke o ke kumi lagomatai ka ha ke fai atu ke. Mitaki foki ni e puhala ia. Ke lagomatai ke ha kua lahi foki e tupe he fakatufono ha tautolu, fai totogi ke he fale, fai nofo ai ke he magaaho nei, ka mitaki ka ha ke fakatau e fale tuga fakakite mai e koe. Ke lata ia mo e hukui, ka manatu ke nofo ai. Ko e tau fale tali fenoga, tuga ni fanogonogo atu foki ke hake ke loga e tau tala. Manako agaia foki nā au ke fai koloa pihia e fahia, ne nofo ai au. Ko e lahi e tau tagata fenoga vaevae ne fenoga age. Ke o ke vaevae ke tata foki ni. Ke lata mo lautolu. Pihia nā haaku tau mena ne manatu ke fakakūkū atu ma tau lilifu, ai manatu ke loa e tala ha kua logona tuai ne tutala mai e tau lilifu fakamua. Ti tau lahi mitaki. Maama lahi mo e iloa foki e tautolu e tau mena kua lata ha ke taute ka e mua atu ki a koe ma takitaki he kautū. Pihia haaku a tau ole atu ki a koe, ai oti e ole. Ko e ole ni ha ti hoko atu ke he tau ka hau, ka hoko e vili ha tautolu ko e. Fai nā ke ka ha ka fakatautonu atu ka ha ke fai. Ka e ni fai ka ha e. Ke fai foki. Oue lahi mahaki mai kua ono mai ke he magaaho nei, amanaki ni ke monuina e tau gahua he po nei ha tautolu, ko e nei a. Ko e Ekepule mai Toi. Takitaki Fono. Fakaaue ke he magaaho kua tuku mai. Mo e tau manatu fakaalofa foki ke he pogipogi kua feleveia. Ti pihia ni e tau manatu fakaalofa ke he ha tautolu a lilifu Palemia, mo e haana foki a tau lilifu Pule, ti pihia ni mo e tau lilifu Ekepule he fono. Lautolu kua fanogonogo mai, to fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti, ti pihia ni e tau fanau gahua, fakafekau ai. Haaku a tau manatu fakaalofa ma Takitaki Fono, kua hala atu ia ke he hukui foou mai he fakatufono Niu Silani, kua nofo mai mo tautolu ke he magahala. To fakaalofa lahi ki a ia, mo e tau manakoaga ke moua e tau fakataha ke he tau hagaao atu he tau gahua ha tautolu ke he tau magaaho i mua, he haana magaaho ne nofo ai pehē nei. Mo e ha ko e